การสิเป็นผู้นำของคนนี่โยม มันบ่แม่นว่าสิเป็นกันง่ายๆ เด้ สิเอาพละกำลังมาข่มขู่ มาบังเบียดชาวบ้าน มันก็เป็นผู้นำได้แค่ในนาม บ่สามารถดึงใจชาวบ้านได้ แต่ว่าภาวะผู้นำอีกประเภทหนึ่ง ที่สามารถดึงใจคนได้ ก็คือคุณธรรม อาตมาสิเว้านิทานชาดกเรื่องหนึ่งสู่ฟัง ในกาลครั้งหนึ่ง พระราชกุมารของพาราณสี หรือว่าพระโพธิสัตว์ กับพระราชกุมารของเมืองโกศล ไปร่ำเรียน วิชาต่างๆ อยู่เมืองตักกศิลานคร พอแต่ทั้งสองพระองค์นี่เรียนจบแล้วก็สิกลับคืนเมืองเด้ กลับไปปกครองไพร่ฟ้าราษฎร ก็พากันนั่งราชรถนี่เคียงข้างกันมา จนราชรถนี่ไปเจอกับเส้นทางอันแคบ ที่บ่สามารถให้ราชรถนี่ไปเคียงข้างกันได้ สารถีของเจ้าเมืองโกศลก็เลยเว้ากับสารถีของเจ้าเมืองพาราณสี ว่าพระยศของเจ้าเมืองโกศลนี่สูงกว่า ฉะนั้นแล้วก็ให้พระราชกุมารเมืองโกศลไปก่อน พะนะว่า สารถีของเมืองพาราณสีก็บ่ยอม ก็อ้างว่ายศของเจ้าชายพาราณสีก็สูงคือกัน ฉะนั้นแล้วเจ้าจงหลีกทางไปเสีย ต่างฝ่ายก็ต่างบ่ยอมกัน ผลสุดท้าย สารถีทั้งสองก็มาวัดที่คุณธรรม สารถีของพระราชกุมารเมืองโกศลก็เลยบอกว่า พระองค์ของข้าพเจ้านี่ เอาชนะความบ่ดีด้วยการบ่ดีตอบ เอาชนะความตระหนี่ถี่เหนียวด้วยความตระหนี่ถี่เหนียวตอบ เอาชนะความโกรธด้วยการโกรธตอบ เอาชนะคนขี้ตั๋วด้วยการขี้ตั๋วตอบ ฉะนั้นแล้วท่านจงหลีกทางไปเสีย พะนะว่า สารถีของเจ้าเมืองพาราณสีก็เลยตอบว่าบ่ได้ เพราะว่าพระราชกุมารของพาราณสี มีคุณธรรมสูงกว่า ก็ย้อนว่าพระองค์นี่เอาชนะคนบ่ดีด้วยการดีตอบ พระองค์เอาชนะความตระหนี่ถี่เหนียวด้วยการให้ทาน เอาการชนะความโกรธด้วยการบ่โกรธตอบ เอาชนะคนขี้ตั๋วมักเว้าปดด้วยการเว้าคำสัตย์จริง พะนะว่า พระราชกุมารกับสารถีของเมืองโกศลได้ยินจั่งซั้น เกิดความศรัทธาเลยบัดทีนี้ ก็เลยพากันหลีกทางให้เจ้าเมืองพาราณสีนี่ผ่านไปก่อน เรื่องนี้สอนให้เฮาฮู้จักว่า การสิเป็นผู้นำของคนนี่ เพิ่นบ่ได้วัดที่พละกำลัง แต่เพิ่นวัดที่ คุณธรรมความดีที่อยู่ในใจ เอาชนะความบ่ดีด้วยความดี เอาชนะความโกรธด้วยความมีเมตตา อันนี้ก็คือภาวะของการเป็นผู้นำที่ประเสริฐที่สุด